أيها الجمهور الكريم، في هذه الأثناء حكم المباراة يعطي صافرة انطلاق الشوط الثاني من المقابلة. Lḥakam rit braḥa msista udm wiss sin n umqqar d ismunn tarabbut n Lḥasaniya n Ugadir d trabbut n Cabab Atlas Xnifra. Umurar lli igan Tḥlluc, Tḥlluc dar Smaɛil Lḥddad, Smaɛil Lḥddad dar Lmhdi Ubila, Lmhdi Ubila ɣ tẓẓumt, Lmhdi Ubila iḥawl ad izri takurt i Smaɛil. Umurar lli igan s wassaɣ Lirki Ɛbd Lḥafiḍ, walakin takurt tffaɣ s msna izirig, izirig ilfayt n Cabab Atlas Xnifra. Bla ckk a ssi Fḍlawi, ar ttinin udm amzwaru dayman ar itgga win imurarn, wiss sin ar itgga win islɣmayn. Yɛni rubbama ma taɣarast lli s ra ikcm Hicam Lidrisi ula Ɛbd Lhadi Skitiwi. Nssn a ssi Lɛllani widd imci nna tnnit, udm wiss sin ar itgga bdda win islɣmayn. Tili s ra ikcm Hicam Lidrisi, Hicam Lidrisi ur naɣul s ḍarat, ra yini i imurarn nns lazm ad tftum s lqddam, ad sul tẓḍar, ma d ittawin timswit n umsɛnaq, nqdr nfhm, lianna imkaniyat lli dar Cabab Atlas Xnifra tẓḍar a d tawi timswit n umsɛnaq, imci lli nna udm amzwaru ikka irẓm ngr trubba snat, ula udm wiss sin ra irẓm. Ar nẓrra turmit nit ilfayt Lḥasaniya s uɣaras ifulkin. Lmhdi Ubila, walakin tɛla s imikk f uḥṭi n rgb. Turmit ifulkin, tsdid tisnt n Lḥasaniya n Ugadir, titi n Lmhdi Ubila. Nnan widd ula Lḥasaniya n Ugadir lazm ad tḍmn kraṭṭ tudimin n umɣabal, lianna kraṭṭ tudimin tflnt Lḥasaniya, rad jjnt Lḥasaniya n Ugadir ad tmqadda d Cabab Atlas Xnifra, d iɛrrimn n Xnifra. Waw! Turmit tiss snat ilfayt Lḥasaniya n Ugadir s uɣaras n Zumana Kuni, walakin takurt nns tut yan umurar n Atlas Xnifra lli igan s wassaɣ Ɛbd Lḥaq Muḥtan, tffaɣ s tɣmrt. Tiɣmrt ilfayt Lḥasaniya n Ugadir, ra ins trsa tikklt yaḍn takurt n Zumana Kuni, walakin izwar srs Ɛbd Lḥaq Muḥtan iḥiyd takurt s tɣmrt. Idan ra nẓr tiɣmrt nɣd kurnir ilfayt Lḥasaniya n Ugadir, ssi Fḍlawi. Nssn widd imci lli nna Ɛbd Lhadi Skitiwi i imurarn, sul ur nn aduɣun s ḍar, ur nn aduɣun s ddifaɛ, aduɣun kull, nza lazm ad din tmsumat, ad din isul iẓḍar tzmmm timswit tiss kraṭṭ. Hada fina ḍmn a ma bɣa lfuz. Tffɣ Lḥasaniya s kraṭṭ tudimin, dar lli nwa d imqqarn ɣ umɣabal, lianna Lḥasaniya n Ugadir ar ɣila ur ta tẓḍar a tɣlb, tmsɛnaq d النهضة البركانية, tmsɛnaq d iɛrrimn n Rrif Lḥusima, imci lli nna txsr dat الكوكب المراكشي, lazm amɣabal wiss 4 ad gis tɣlb Lḥasaniya n Ugadir, afad lmɛnawiyat n imurarn n Lḥasaniya n Ugadir ad alint ci cwiya. Naɛam, mklli s tnnit rubbama ixṣṣa ṣṣbr f trabbut n Lḥasaniya n Ugadir lli igan iɛrrimn, yɛni muɛddal lɛmar gisn rubbama ma bin 22, 24 ar 26 n usggʷas, yɛni dars nssu imal, lmustqbal, mn ɣir rubbama Fatiḥi, Fahd Laḥmadi, ɣwi d igan imurarn iqburn n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir. Ɛla kull ntmnna a nẓr amqqar wiss sin, amqqar s tɣarast, a gis nẓr timswiyin. Amqqar ibidd ɣilad lliɣ ikfa titi n uznzri ilfayt n Ulnjm zɣ iɛrrimn n Atlas Xnifra. Takurt dar umurar lli igan s wassaɣ Muḥmmad Musamiḥ, Muḥmmad Musamiḥ izri takurt i umurar dar Ulnjm, Ulnjm ra iskr turmit ilfayt n Atlas Xnifra, Ulnjm dar umurar Amin Maḥa, Amin Maḥa iḥawl, rwa dar umurar Ɛbd Lɛali Lɛbbubi, Ɛbd Lɛali Lɛbbubi dar umurar, walakin ddifaɛ n Lḥasaniya n Ugadir, yɛni rubbama ra nini ddifaɛ ibidd ɣilad ikuki mn ɛnd trabbut n Lḥasaniya n Ugadir. Takurt dar umurar n Lḥasaniya Zumana, dar Sufyan Zakariya, Sufyan Zakariya dar Smaɛil Lḥddad, Smaɛil Lḥddad ma ra iskr Smaɛil Lḥddad, walakin takurt tini u gis tga tamukrist, tg turmit ilfayt n Atlas Xnifra. Idan Atlas Xnifra s uɣaras n Dris Ɛnaya, Dris Ɛnaya ma ra iskr, izri takurt, ra yall takurt, ira ad izri takurt i imurarn n Atlas Xnifra, dar umurar lli igan Dris Lɛnaya, tikklt yaḍn dar umurar Maḥa, dar Amin Maḥa, Amin Maḥa iḥawl ad izri takurt s Muɛtar Lɛamali. Gul! Yay, yay, yay. Takurt n Dris Ɛnaya, isurri tt id ugjdi n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir, yɛni lhfwa n ddifaɛ n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir, yɛni ur illi umsafa, linsijam ngr Lṭuz d Kulibali, walakin amurar Dris Ɛnaya, bla ckk ra ins trsa tikklt yaḍn Dris Ɛnaya, takurt nns mubacara, iga lḥal ma bin, ra nini Dris Kulibali, walakin takurt tut agjdi n uflla n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir, yɛni waḥdut yumẓ takurt s idmarn, walakin rrja f Llah ur d as illa zzhr. Widd amɣabal ra irẓm tikklt yaḍnin ngr Lḥasaniya n Ugadir d trabbut n iɛrrimn n Xnifra, n Atlas Xnifra. Nẓra tikklt yaḍn amurar n Cabab Atlas Xnifra, Dris Lɛnaya, ikka tt inn issu ad d yawi timswit n umsɛnaq, macan takurt nns twwt tijdit, taɣul. Nda nẓra imtinna n umɣabal yaḍn, iggud m wiss sin n umɣabal n Lḥasaniya n Ugadir d iɛrrimn n Atlas Xnifra, macan nkni da nttini ula imanna, ula iḍfur kullu lqanat tamaziɣt ula ma iḍfur lbuṭula n tmazirt nnɣ, timswitin ɣ aydiyan tisnt isskarn imɣabal d imqqarn. Naɛam, iga tt lḥal, nẓra takurt dar imurarn n ḥtu ẓẓumt, bla ckk Malayt Lḥaj, walakin issurri tt id Smaɛil Lḥddad, tbqa ma takurt dar Ɛbd Lḥaq Muḥtan, Ɛbd Lḥaq Muḥtan dar Dris Ɛnaya, Dris Ɛnaya ma ra iskr, igguz s tkurt, izri takurt i umurar lli igan s wassaɣ Lɛbbubi, Lɛbbubi s ḍarat, dar Badr Aguzul, Badr Aguzul dar Muḥtan, Muḥtan tikklt dar Badr Aguzul, Badr Aguzul ma ra iskr, ra yall takurt, tzri takurt dar Lɛnaya, Lɛnaya dar Maḥa, Maḥa ḥtu ẓẓumt, Muɛtar Lɛamali, ra ikcm, ra ikcm Muɛtar Lɛamali, walakin ddifaɛ n Lḥasaniya n Ugadir, ar ɣilad rubbama ra nini ddifaɛ n Lḥasaniya n Ugadir ibidd s tɣarast iḥlan. Takurt tzri dar Lirki, Lirki, Tufiq yumẓ takurt, Tufiq, Lirki lqddam nns, Badiɛ Awuk, Badiɛ Awuk yumẓ takurt, ra iruḥ Badiɛ Awuk, Badr Aguzul, Badiɛ Awuk, anfgur ra insns, ittini mas d Badiɛ Awuk iga ifassn lqddam n Badr Aguzul. Badr Aguzul zɣ trabbut n iɛrrimn n Atlas Xnifra. Tlɛab tusdat tiss 26, ddaqiqa 51, dayman tayafut ilfayt Lḥasaniya lqddam n Atlas Xnifra, 2 lqddam n 1. Badr Aguzul yull takurt, takurt ra stt id ssurrin imurarn n Lḥasaniya n Ugadir, dar Lmurabiṭ. Lmurabiṭ yull takurt, anfgur ma ittini, anfgur ittini titi n uznzri ilfayt Lḥasaniya n Ugadir. Bla ckk titi ilfayt Lḥasaniya, lianna Ulnjm yull aḍar s kigan lqddam n umurar Lmhdi, rad niniɣ Ṛḍwan Lmurabiṭ. Idan Ṭaws, takurt s ḍarat dar Ṭaws. Ṭaws dar Taḥelluct, Taḥelluct, Taḥelluct iḥawl ad izzri takurt i Zumana Kuni, Zumana Kuni tufeq yamẓ takurt, walakin tḥiṭ Bendris s izirg, izirg ilfayt Lḥasaniya n Agadir. Ccerṭ neɣd izirg ilfayt Lḥasaniya n Agadir, izirg lli ra infed umurar lli igan Taḥelluct. Ɛumar Taḥelluct lli ikkan tarabbut n Widad Fas. Widad Fas, Ssi Lɛlali, macan iga sitni lal Sus, sitni lal n Iɣrem, iqlim n Trudant, yaɣul-d s tmazirt-ns. Naɛam, Lmehdi Ubillah iḥawl ad izzri takurt i Lirki, walakin zwarn-t-is imuraren n Aṭlas Xnifra, dar Maḥa, Maḥa iḥawl ad izzri takurt, maca zwarn-t-is umurar Lmehdi Lmurabit, anfgur ar ittini mas gis ur tlla kra tmukrist, dar umurar Lɛebbubi Ɛebd Ɛli, Lɛebbubi, anfgur ar ittini ur gis yat tmukrist, tebɣa ma takurt, walakin izerreb umurar Lmehdi Ubillah, iḥawl ad izzri takurt i Zumana Kuni, walakin zwarn-t-is imuraren n Aṭlas Xnifra. Idan takurt dayman dar Lɛnaya. Lɛnaya dar Musamiḥ. Musamiḥ s ḍarat. Musamiḥ dar Muḥtan. Muḥtan dar Musamiḥ tikkelt yaḍ, iḥawl as-t izri. Umurar, amurar lli igan s wessaɣ. Turmit ilfayt n Aṭlas Xnifra, walakin takurt tjenneb aḥeṭṭay n trabbut n Lḥasaniya n Agadir lli igan Hicham Lmejhed. Idan ar s-ntals tikkelt yaḍ takurt n umurar lli igan Aḥmed Benṛeḥma, takurt-ns tjenneb aḥeṭṭay Hicham Lmejhed. Idan Aḥmed Benṛeḥma, takurt-ns tekka-tt-in tcekkel lxuṭura law tefta s jjiht iḥilla tretta Lḥasaniya n Agadir. Takurt tsurri-t-id i imuraren n Cabab Xnifra, Unnajm, Unnajm dar umurar lli igan s wessaɣ Aḥmed Benṛeḥma. Aḥmed Benṛeḥma iḥawl ad izzri takurt i Lɛebbubi, maca tefsed, takurt dar Ṭaws. Ṭaws iḥawl ad izzri takurt f ammas n umurar lli igan s wessaɣ Amin Maḥa, Amin Maḥa, takurt dar Hicham Lmejhed. Hicham Lmejhed ṛubama s gis, meqqar gis kan timukrisin, meqqar gis kan laxṭa, asif ḍawir s gis iga usleɣmay Ɛebdilɛaziz Skitiwi tiqqa, lianna tlla sul lbuṭula, nlɛeb ɣass-ad lmeqqar wis kkuẓ, tlla sul 26 n lmeqqar. Taqriban Hicham Lmejhed, Ssi Lɛlali, yan kraḍ neɣd kkuẓ, taqriban ilɛeb setta ar sebɛa n imɣaban. Lazem fell-as ṣṣber, la Ɛebdilɛaziz Skitiwi, ula imanayen ittirin Lḥasaniya n Ugadir, lianna aḥeṭṭay isul imeẓẓi, izayed 1991, isul yan imal meqquren mnid-as, d yuf ad yaɣul d yan s iḥeṭṭayen ifulkin i lbuṭula n tmazirt-nneɣ, am Muḥemmed Lyusfi n Lmeɣrib Tiṭwani d Lmḥemdi n Lkukeb Lmerrakci. Iga-t lḥal, turmit ilfayt n Aṭlas Xnifra dar umurar Ɛebdelḥaq Muḥtan, takurt, turmit dar ilfayt Lḥasaniya n Agadir, Badiɛ Ɛuwuk, Badiɛ Ɛuwuk dar Smaɛil Ḥeddad, Smaɛil Ḥeddad ma ra isker, Smaɛil Ḥeddad iḥawl ad izzri takurt i Ḥafiḍ Lirki, walakin takurt-ns teffeɣ s ammas n izirg. Bla ccekk ra isker asnif Ɛebdilɛaziz Skitiwi, idan ra yili asnif dar Aṭlas Xnifra. Amurar 43, Ɛumar Bendris ra iffeɣ, ra ikcem ḥ lblaṣt-ns amurar Hicham Ṛamuc, lli d-ikkan tarabbut n Olympique n Dcayra. Idan Hicham Ṛamuc iga yan lheddaf neɣd anegmar n lbuṭula n lhuwat n ljanub. Olympique Dcayra d-ikka Hicham Ṛamuc lli ra ikcem ḥ lblaṣt n Ɛumar Bendris. Idan ra ikcem umurar raqm 16 Muɛad Ṭṭalba ḥ lblaṣt n Kamal Ayt Lḥaj. Idan asnif, sin s yat tkkelt a isker Hicham Lidrisi, ṛubama iẓra mas tlla tmukrist ḥ ammas n ḍarat n trabbut n Aṭlas Xnifra lli ḥ illa Ɛumar Bendris. Ra nẓer asnif lli ra isker Ɛebdilɛaziz Skitiwi, ra nẓer asnif lli Hicham Idrisi is ra ikf tifawt. Ɛla kull, takurt dar Amin Maḥa. Amin Maḥa dar umurar lli igan s wessaɣ Lɛebbubi, lɛamid n trabbut n Aṭlas Xnifra, anfgur ar ittini mas tlla tmukrist neɣd titi n uzenzri ilfayt n Aṭlas Xnifra. Idan ddaqiqa 55, dayman tifawt ilfayt Lḥasaniya, snat lgeddam n yat. Idan takurt, ṛubama takurt ur tefta, tḥawl s dar Hicham Ṛamuc lli ikcem ḥ dar trabbut n Aṭlas Xnifra. Muɛad Ṭṭalba ḥta netta ikcem ḥ ammas n lblaṣt n Kamal Ayt Lḥaj. Idan sin isnifen lli isker Hicham Lidrisi ḥ trabbut n Aṭlas Xnifra. Idan titi n uzenzri ilfayt Lḥasaniya n Agadir, titi n uzenzri lli infed Ṭaws, Ṭaws dar Lmehdi Ubillah, Lmehdi Ubillah dar Idrisa Kulibali, Idrisa Kulibali zeɣ tmazirt n Mali, Idrisa Kulibali yumẓ tizi, Idrisa Kulibali yull takurt, iḥawl ad izzri takurt i Zumana Kuni, walakin zwarn-t-is imuraren n Aṭlas Xnifra, tack-id dar Amin Maḥa, Amin Maḥa ḥ tuẓẓumt, ma ra isker Amin Maḥa, Amin Maḥa dar Lɛnaya, Lɛnaya ra ikkis takurt, izzri takurt i umurar lli igan s wessaɣ Ṭariq Unnajm dar umurar, walakin dar umurar Lḥasaniya, Aṭlas Xnifra, anfgur ma ittini, ar ittini titi n tɣemmirt, titi n tɣemmirt ilfayt n Aṭlas Xnifra. Ma yenna ukan, Ssi Lɛlali, sin isnifen a isker Hicham Lidrisi, iffeɣ Bendris, ikcem Ṛamuc, Bendris ilɛeb nitni tlata fasi tnin mzaq. Amurar aqbur n Ljic Lmalaki, Ṛamuc amurar yan amaynu i trabbut n Cabab Aṭlas Xnifra, yan umurar n izirg n umsɣlay. Iffeɣ Ayt Lḥaj, yan ilɛeb dat rebɛa n mzaq, ya wis xemsa n mzaq i lmuqabla, ikcem Muɛad Ṭṭalba, yan ula netta amurar n izirg n wammas, nukes nwid Hicham Lidrisi, ra izayd lfaɛaliya i izirg n umsɣlay neɣd lhujum n trabbut n Cabab Aṭlas Xnifra, afad a d-tawi timsiwit n msɛna. Iga-t lḥal itḥel mudafiɛin, issekcem ma illa dars lḥiss hujumi, tudunk Hicham Ṛamuc lli d-ikkan tarabbut n Olympique n Dcayra, iga-t lḥal. Idan ṛubama asnif ikf tifawt ar ɣila, lianna kan tini sswan timsiwidin, tarabbut n Aṭlas Xnifra, ḥta kent lmuqarana nta dukra telɛeb men qbel, telɛeb lbuṭula n kkuẓ, ḥta takurt dar imuraren n Aṭlas Xnifra. Dar Badr Aguzul, Badr Aguzul, win lḥasaniya n Agadir, dayman dar umurar Aḥmad Bnrḥma, Aḥmad Bnrḥma, dar Unnajm, Unnajm ra iskr, irawɣ, Unnajm gddam Sufyan Zakariya, Unnajm, Unnajm dar umurar lli igan amurar Aḥmad Baṭṭab, walakin anfgur ar ittini ur gis tamukrist. Idrisa Kulibali, Idrisa Kulibali iḥawl a izzri takurt i Zumana Kuni, walakin tfsd dar umurar Muɛad Ṭalb, Muɛad Ṭalb ikcm, takurt tfsd dar Ṭaws, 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 ay, ay, tamukrist i lfayt lḥasaniya, walakin Hicam Lmjhd izḍar a itḥiyyd takurt, tamukrist kad tnn iskr umurar Muḥammad Ṭaws. Idan ra yili usnfl amzwaru n trabbut n lḥasaniya n Agadir. Rubbama Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi lli nssn is iga yan umasn lmuhajimin lli dar tlla ssurɛa, ixfifn. Idan anfgur isinsg, ikfa tiyti n uznzri i lfayt n Aṭlas Xnifra, lwqt lli ra yili usnfl, rubbama n trabbut n lḥasaniya n Agadir. Ra nẓr ɣik ad ḥal ttadaxxul n Lmhdi Ubila lgddam n umurar lli igan Muɛad Ṭalb. Idan tiyti n uznzri i lfayt n Aṭlas Xnifra, dar tt nn, illa gis umurar Ɛbdlɛali Lɛbbubi, Ɛbdlɛali Lɛbbubi, ittkllaf s tkurin n tiyti n uznzri. Anfgur ard isinsg, Lɛbbubi ismutr ak lɛamaliya, walakin ddifaɛ n lḥasaniya n Agadir ibidd, s uggug imnɛ, takurt dayman dar imurarn lḥasaniya n Agadir, takurt, takurt dar imurarn, la, la, mubacara, rubbama ar ittini unfgur, ar ittini takurt n tɣmrt, takurt n tɣmrt i lfayt n Aṭlas Xnifra. Ma ra iffɣ? Yasin Lɛlali, ra ikcm umurar Lɛbidi, Jamal Lɛbidi. Jamal Lɛbidi. Yaɛni Jamal Lɛbidi ittlɛab tafasiyt, nɣiy a nini, i yttay Ɛbdlḥafiḍ Lirki, ra iffɣ Ɛbdlḥafiḍ Lirki, ikcm Jamal Lɛbidi. Bla cekk. Idan takurt, tiyti n tɣmrt ttulɛab, ma ra iskr, takurt tkcm i lfayt lḥasaniya n Agadir. Ismaɛil Ḥddad, Ismaɛil Ḥddad ar iggun s tkurt, kraḍ lgddam n Ismaɛil Ḥddad, ma ra iskr? Ismaɛil Ḥddad, Ismaɛil Ḥddad izayd takurt bzzaf. Tzwar t tkurt, tzwar takurt, takurt tfl asn izirig, lwqt lli ra yili usnfl. Idan ra nẓr rubbama ra iffɣ, ɣik ad ḥal Badi Awouk. Idan mnṣib, mnṣib ula mrkz, mrkz. Badi Awouk, ra ikcm ɣ lblaṣt nns Jamal Lɛbidi. Badi Awouk, rubbama udm amzwaru n lmuqqar iskr ɣ lblaṣt, mqqar ljumhur, agdud, ur t issusm usnfl lli iskr Ɛbdlhadi Skitiwi. Ur t issusm, ur t issusm usnfl n Ɛbdlhadi Skitiwi, lianna Badi Awouk amurar 19 n usggas, isul imẓẓi, isul d tarika lḥasaniya, isul imal dat as. Mɣar iffɣ ɣass ad, maca illa d yan umɣabal yaḍn. Idan asnfl amzwaru n trabbut lḥasaniya n Agadir, tusdidt tis 59. Badi Awouk, ikcm ɣ lblaṣt nns Jamal Lɛbidi. Jamal Lɛbidi. Idan Jamal Lɛbidi rubbama rad yurri, lianna sin lmuqqarat ur ittlɛab luqt ityagas. Jamal Lɛbidi, takurt tamzwarut a mu iggr. Jamal Lɛbidi iḥawl a irawɣ. Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi yujja takurt tfl as izirig, izirig i lfayt lḥasaniya n Agadir. Jamal Lɛbidi, Yasin Lɛlali, is izḍar ad d yawi amaynu s ttjriba, ttjriba timzwura dars llan i trabbut n lḥasaniya n Agadir. Sudduk baɛd ma yalla d yurri ɣ ummas liṣaba ka tt ityagas. Idan Jamal Lɛbidi ntta ra issrg f tayafut i lfayt lḥasaniya. Idan takurt dar Lḥafiḍ Lirki, Zumana Kuni. Gol! Gol! Jamal Lɛbidi, tussadam tamzwarut, izḍar an issadam tiswit tis kraṭṭ i lfayt lḥasaniya n Agadir. Ila rubbama ma iḍran ttjriba n Ɛbdlhadi Skitiwi. Asib. Ha lli nnan, Jamal Lɛbidi izḍar ad d yawi amaynu i lḥasaniya n Agadir. Jamal Lɛbidi izmmam tiswit tis kraṭṭ i lḥasaniya n Agadir. Idan Jamal Lɛbidi, daqiqa 60, ikfa tayafut i lfayt lḥasaniya n Agadir. Idan ad nẓr rubbama agdud yussus fayat, lianna ma tga lijaba f ljumhur lli iḍalbn ad ibqqa Badi Awouk, bac Jamal Lɛbidi istaɣl lxaṭa n ddifaɛ d lḥaris lmrma n Cabab Aṭlas Xnifra. Jamal Lɛbidi inna as i ugdud: hay, Jamal Lɛbidi, nekkin zḍarɣ ad d awiɣ amaynu i lḥasaniya n Agadir. Izmmam tiswit tis kraṭṭ, ttiqa tameqqrant d imurarn n lḥasaniya n Ugadir, ula yuslɣmay Ɛbdlhadi Skitiwi. Rubbama ikkis nn nzri lmuqqar amzwaru n lḥasaniya d Lkawkab Lmurrakuci, nẓra rubbama tayafut d tkfa lḥasaniya, maca lmuqqar yaḍnin lli s nẓra s uɣaras, tmaziɣt, tbayyn lḥasaniya, nẓra Skitiwi, yaɛni lxaṭa, walakin lxdmt tga tin Zumana Kuni, lianna ntta rubbama islha lmudafiɛin d lḥaris lmrma, itweffeq Jamal Lɛbidi an issadam tiswit ad tis kraṭṭ. Rubbama lḥasaniya, lmuqqar f wayyaḍ, ar tẓẓar, ar tbayyan mas dars illa imal iggutn ɣ lbuṭula n usggas. Ayen nna, tizwirin wid lḥasaniya n Ugadir, dart ma txṣar dat Lkawkab Lmurrakuci s 4 mnid amya. Amɣabal wis sin, mɣar tmsɛnaq ɣ tusdidt tamggarut, nɣd lweqt badal ḍḍayɛ, d iɛrrimn n Rrif Lḥusima. Amɣabal wis kraḍ dar lḥasaniya yaḍn, amɣabal n Nehḍa Lberkaniya, ur tmsɛnaq d Nehḍa Lberkaniya ar tusdidt tamggarut n umɣabal. Maca lḥasaniya imkinna nnan, amɣabal f wayyaḍ ar d ittili ttaḥassun s tnnaṭ n nnatija takka lḥasaniya, lada n lḥasaniya n Ugadir. Ɣass ad nẓra lḥasaniya yaḍn, mɣar Cabab Aṭlas Xnifra ula ntta iḍhr s wudm ifulkin, maca lḥasaniya n Ugadir, nɣiy a nini, mkinna tizwiri, imal i lḥasaniya n Ugadir, ṣebrat f lḥasaniya n Ugadir, lianna imɣabal d yuckan dat lḥasaniya n Ugadir, Aswir ns ad yaf imɣabal imzwura. Iga-d lḥal, Hicam Lidrisi, ur tissusm tayafut ar ɣilad, mqqar ra nna Cabab Aṭlas Xnifra ayyuz-ns, asggas amzwaru, lqism amzwaru, lmejmuɛa lwaṭaniyya, tlɛab s iɛerrimn, tlɛab, lliqa iga meftuḥ, yeɛni rubama rad-as nna ayyuz-ns, lianna ur nna Cabab Xnifra mqqar xsas kra tguddamt ar ɣilad, rana lferqa lli dar illa imal, dar-s lmustaqbal, dar-s ma ttini ɣ ammas n lbuṭula n usggas-ad, Si Feḍlawi. Yeɛni llan widdatin, ula waxxa texṣer Cabab Aṭlas Xnifra, maca tayafut ar ɣilad. Tayafut ar ɣilad kraḍ mnid yan, maca udm s tḍhar trabbut n Cabab Aṭlas Xnifra ifulki ar ɣilad, iṣil udm s tḍhar Cabab Aṭlas Xnifra, amma tamswit tamggarut nɣ taḥna mggaru, yan su'u tafahum inger uḥeṭṭay n trabbut n Cabab Aṭlas Xnifra, Rrggab, d umurar, nɣ anmzaɣ n Ɛebdlḥaq Muḥtan. Ɛebdlḥaq Muḥtan. Naɛam. Idan takurt dar uḥeṭṭay n trabbut n Cabab Aṭlas Xnifra, takurt ssurrin-tt-id imurarn n Lḥasaniya n Ugadir, dar umurar lli igan s wassaɣ, nniɣ-as Sidi Ɛumar Taḥelluct, Ɛumar Taḥelluct, tebɣa ma dar imurarn n Aṭlas Xnifra, contre-attaque tad i lfayt n Aṭlas Xnifra, Amin Maḥa, Amin Maḥa ma ra iskr, Amin Maḥa iḥawel a izzid takurt, walakin ddifaɛ n Lḥasaniya n Ugadir, Sufyan Zakariya, Sufyan Zakariya, Sufyan Zakariya ur ittufeq a yamẓ takurt, tebɣa ma takurt dayman dar umurar lli igan s wassaɣ Berraḥma, Berraḥma dar Unnajm, Unnajm, lfayt n Aṭlas Xnifra, Unnajm ikcem muɛtarak lɛamaliyat, Unnajm, ay, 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 tcekkel lxuṭura f ammas n Lḥasaniya n Ugadir, takurt dar Amin Berraḥma, Aḥmad Berraḥma, takurt rubama ra s ttawi tiyti n unfgur, unfgur izg f tiyti n uzenzri i lfayt n Lḥasaniya n Ugadir, i lfayt n Ɛebdelḥafiḍ Lirki, baɛd tadaxxul n Aḥmad Berraḥma. Idan anfgur ra s ttawi tuẓẓumt, mqqar ur illa umsefru ngratsn, ttawin tama, walakin ar nẓra turmit i lfayt n Aṭlas Xnifra, jamaɛa, rad nniɣ Unnajm. Unnajm. Rubama isqal takurt. Amurar d limkaniyat, isi imurarn imqqurn n lbuṭula. Idan tiyti n uzenzri, ḍarbat xaṭa', i lfayt n iɛerrimn n Aṭlas Xnifra, ddaqiqa 65, ddaqiqa 66, is rad tfk tayafut, ḥaḍara-ns illa gis Lɛabubi. Idan Lɛabubi, Muḥtan, walakin takurt nisba tiyti n unfgur, takurt fwas-nns izirig. Idan takurt, Lmsamiḥ, is a tfk tayafut, tacka-d dar Unnajm, Unnajm muɛtarak lɛamaliyat, Unnajm, Unnajm, walakin ddifaɛ, Ṭṭaws, Ṭṭaws dar Jamal Lɛabidi, Jamal Lɛabidi ma ra iskr, Jamal Lɛabidi, Jamal Lɛabidi yumẓ tizi, Jamal Lɛabidi rubama ur d iri s en forme, forme-ns kullu ɣ ammas n umɣabal, walakin ittufeq a issu tamswit tiss kraḍt ar ɣilad. Idan Jamal Lɛabidi, Jamal Lɛabidi isggut lmurawaɣat, Jamal Lɛabidi, takurt fwas izirig, izirig i lfayt n Lḥasaniya n Ugadir. Nnan-as Si Lɛallali, imɣabaln kraḍ imzwura gan anzwum i Lḥasaniya n Ugadir, tiyya anzwum, Lḥasaniya n Ugadir, kullu ddifaɛ iḍɛfn n lbuṭula, sebɛa tmswitin ḍid Ulambik Asfi. Idan anzwum, tḍan tga Lḥasaniya n Ugadir, ddifaɛ kullu iḍɛfn n lbuṭula, s 36. Ma igan lhujum, lhujum nɣd izirig n imsɣlaln n Lḥasaniya n Ugadir, iga-t lli wiss sin, ḍarat Rraja Lbiḍawi, 36, Rraja Lbiḍawi 40, Lmaɣrib Ttiṭwani tiss kraḍt 35. Idan Ɛebdlhadi Ssektiwi, anzwum mqqurn a yaf umzaɣ i tiflsin nɣd tiqqa i Lḥasaniya n Ugadir ɣ imɣabaln, ɣ ass-ad, nẓra tackila nɣd agaluf n Lḥasaniya n Ugadir ɣ umɣabal ad, kullu imurarn, yeɛni maynutn, Lmrabeṭ, ula Kulibali, ula Muḥammad Ṭṭaws, ula Taḥelluct, macan Lḥasaniya n Ugadir txaṣṣa lxedmt, afad a d tɣul, ad yili umsefru inger imurarn, izirig n umsɣlay, izirig n uwmẓ, izirig n umstan. Iga-d lḥal, idan takurt ɣ ammas n izirig, tiyti n unfgur. Tiyti n uzenzri, ḍarbat xaṭa' b tadaxxul n Tufiq Lmrabeṭ. Idan tiyti n uzenzri, takurt tacka-d mubacara dar Unnajm, Unnajm lguddam ns amurar lli igan s wassaɣ Reḍwan Lmrabeṭ, Reḍwan Lmrabeṭ, walakin ddifaɛ n Lḥasaniya n Ugadir, tɣama takurt dayman dar umurar, dar Amin Berraḥma, Amin Berraḥma dar Unnajm, Unnajm ikcem muɛtarak lɛamaliyat. Gul! Unnajm iẓḍar a issu tamswit tiss snat i lfayt n Aṭlas Xnifra. Ṭariq Unnajm ḥtta ddaqiqa 68. Ṭariq Unnajm iẓḍar a issu tamswit baɛd xaṭa' n ddifaɛ d lḥaris. Rubama Ṭariq Unnajm f ddaqiqa 68 iẓḍar a issu tamswit tiss snat i lfayt n Aṭlas Xnifra. Muḥammad Unnajm, ssahl ɛla lyum. Muḥammad Unnajm. Unnajm. Muḥammad Unnajm. Naɛam. Idan takurt tacka-d mubacara dar Rramuc, Rramuc izzri-d takurt, ddifaɛ n trabbut n Lḥasaniya n Ugadir, Sufyan Zakariya, Muḥammad Ṭṭaws, takurt yeɛni ur ilaḥeḍ, ur ilaḥeḍ. Unnajm ikcem mubacara, yeɛni nger iḍarn n uḥeṭṭay n Lḥasaniya n Ugadir, Hicam Lmejhed. نعطي أس، على اللي صحت توقعاتنا. نانوي دام غابال، نانوي دام غابال، دا دي سيلي تيان تمسويتين. تمسويت تيكلت ياضن، إمورارن الحسنية أكادير يضر، مشان نانوي دا راه زرت تمسويتين ياضن، نانوي شباب أطلس خنيفرة تزضار أد تاوي تمسويت ياضن، تاوي تمسويت تيس سنات، يراهم غابالي تسلات، تيم كوراش حاليا، الحسنية أكادير د إعريمن ن أطلس خنيفرة. إيكا الحال أر غيلاد نزرا سموس تمسويتين، إيمانين ن تمازيغت، بلا نشكر تيسوسميا، لأن كتبتي لي دايمًا أكدوز، كتبتي لي أيزر تمسويتين، نزر ربما راه سول غمان تمسويتين ياضنين، حماس ما يبغى ما نحد موسين المقاطع. تاكورت دار محمد أوناجم، تاكورت تفغ س أمسن إيزيرك، إيزيرك الفايت ن أطلس خنيفرة. الحال أوناجم ثاني كان إترين تربوت ن إعريمن أطلس خنيفرة. أمين بالرحمة مباشرة، ولكن الحارس المرمى ربما لان دارس إموكريسن، دار حارس المرمى تربوت حسنية أكادير هشام المجهد، لا تغرست اليوم س تاكورت ربما. كيان تاكورين السي العلالي كتنت يامز هشام المجهد، ما كانت تحيس إفاسن، لازم هشام المجهد سول تخصات إيميك الخدمت أفياف، أي اليسوير ن إنحطين مقورن. إذن حمدو المدرب ن إنحطين، ن الحراس المرمى الحسنية أكادير، يقان داني كلا جهد كوتنين. تيكريت ياضن أمين بالرحمة، تاكورت نس ربما أور تشكل خطورة، ولكن الحارس المرمى أور يتوفق أست يامز هشام المجهد، الوقت اللي سكيتي وي ربما أور تيسوس ما تغرست ولا تيفوت زي باين أر غيلاد. هشام المجهد اللي يتياكاس، يكشم الدكتور كركاش. أد أس يكف أسافار، أنزر تيكريت ياضن، تمسويت تيس سنات الفايت أطلس خنيفرة. إذن يعمر فلاس، ولكن تاكورت إزدار التجربة أوناجم يزيد تاكورت نكري دار أنحطي الحسنية أكادير هشام المجهد رست درس تيكريت. أيوزي أي تمتع حال واحد ديال السكوست اللي تمتين اللي ورا الشركة الوطنية للإذاعة والتلفزة المغربية. إذن المقارنة إبيد الوقت اللي تلعب دقيقة 70. دايمًا كراط لكدام سنات الفايت الحسنية أكادير. إذن الناس العلالي نود سول أنزوم دار حمدو، أسلغماي ن إنحطين ترتسا الحسنية أكادير. ف الخدمة را يسكن، غدا أور را يسكن د أنحطاي هشام المجهد. سين يسكن د سيخدم. أزكن أمزوارو، أفوغ يتفغ يسنتيكال أور يكي أفوغ يان يفولكين. تيك أزكن ويس سين، يات عوض أد يامز تاكورت يسنتيكال، تحيط تاكورت تفوس، عوض نغد يضغن ويضا أد يامز تاكورت س سين إفاسن. إيكا الحال إذن را يمدفار والمقاط كفان أس أسافار ن هشام المجهد. الدقيقة 71، تاكورت راست يوت هشام المجهد، تاكورت تزري ربما تشتد دار إسماعيل الحداد، إسماعيل الحداد أور يتوفق أست يامز، تحيت ت أمورار ن أطلس خنيفرة س أمسن إيزيرك، إيزيرك الفايت الحسنية أكادير، إيزيرك اللي را ينفد عمر تحلوشت، بلا شك عمر تحلوشت ينفد إيزيرك. إذن يومز تيزي عمر تحلوشت، عمر تحلوشت ينفد إيزيرك الفايت الحسنية أكادير، عمر تحلوشت يزري ت، يحاول يزري تاكورت أمورار زومانا كوني، ولكن تاكورت تيكريت تفغ س أمسن إيزيرك، إيزيرك دايمًا الفايت الحسنية أكادير، عمر تحلوشت ينفد إيزيرك الفايت الحسنية. إذن ربما تتوفق الحسنية تحافظ ف كراط تنقاض أر غيلاد. هذيك تيمزوورا، تاكورت دار زومانا كوني، زومانا كوني، زومانا كوني يحاول يزري تاكورت إ أمورار المرابي، دار إسماعيل حداد، إسماعيل حداد مع ضد العملية، إسماعيل حداد ما را يسكر، إسماعيل حداد، إسماعيل حداد، إسماعيل حداد يحاول يراوغ، يسكوت مراوغات ف الكرة، دايمًا دار إمورارن الحسنية، سفيان زكريا، سفيان زكريا لجمال العبيدي، جمال العبيدي يسكت تازلماط، جمال العبيدي، جمال العبيدي يسكت تافاسيت، يول تاكورت وضد العمليات، زومانا كوني! زومانا كوني تاكورت نس س إيميك. ربما تاكورت لو تنسوا زومانا كوني راه ستة سكرتير. عطيات تمسويتين فولكين كله يعني تاكورت بطولة. س تغرست ثاني لاعبين مقورنين س تاكورت هاد يمين ف 90، ولكن تاكورت ن زومانا كوني تعلا س إيميك ترتسا ن أمورار محمد الركاب زدار بوتن إعريمن ن أطلس خنيفرة. دقيقة 73، دايمًا تيفوت الفايت الحسنية كراط لكدام سنات. إسماعيل كوليبالي، إسماعيل كوليبالي يول تاكورت، زومانا كوني، زومانا كوني يومز تاكورت، زومانا كوني، أنفكور يسينسك تيتي ن وزنزري، ضربة خطأ بعد تدخل ن أمورار اللي يكان س أوساغ. أمورار اللي يكان س أوساغ أمين محا. إذن يتياكاس زومانا كوني راه ستة سكرتير، إيكا الحال إيكا تدخل خشن. محتن، محتن، ولكن محتن تيسنتيكال، تيسنتيكال أمورار محتن، أوطون ويس 19. محتن. محتن يا ابن. إذن محتن، زومانا كوني. عبد الحق محتن، تيتي ن وزنزري الفايت الحسنية. محمد طاوس. محمد طاوس را ينفد تيتي ن وزنزري، محمد طاوس مباشرة دار زومانا كوني، ولكن داش كي تاكورت دار محمد طاوس. طاوس أور يتوفق أ يامز تاكورت. دار سفيان زكريا. سفيان زكريا دار ليركي، ليركي، ليركي داش كي تاكورت دار راموش، صدارة دار بدر أكوزول، بدر أكوزول يحاول يزري تاكورت إ راموش، راموش يزيد يتوفق أ يامز تاكورت، دار أوناجم، أوناجم، أوناجم را يسكر، را يراوغ سفيان زكريا، أوناجم، أوناجم دار أمين محا، دار أمين محا، را يسكر، أنفكور يسينسك تيتي ن وزنزري، أمورار أمين محا، أمين محا بالطلب ن أنفكور، دار أمورار بالرحمة. أحمد بالرحمة، أحمد بالرحمة دار أمورار. إيوا ياست جمال العبيدي، جمال العبيدي دار أمورار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا حتى الزوم. المهدي أوبيلا ما را يسكر، المهدي أوبيلا دار زومانا كوني، زومانا كوني، زومانا كوني! ياي، ياي، ياي. تمسويت تيس كوست الفايت الحسنية أكادير. ضيع الغرابة، البشع، كتير ستة سيكريتير. يعني أور يلا إيضي، أور يلا شرود، زومانا. زومانا مباشرة تاكورت نس. غالي فلاسين اللي سكرت مشروع توفق. إفاق د أنحطي الركاب، ولكن تاكورت نس تجنب ترتسا شباب أطلس خنيفرة. إكا تين زومانا كوني س العلالي نغم غابة السيكلت، يزمم تيمسويت تيس أربعة. راه ينغم غابة السيكلت. تاكورت دار زومانا، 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 ما ريسك، زومانا، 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 دار اسماعيل حداد، زومانا. تيكلت ياضني، زومانا كوني يضيع تيمسويت. زومانا كوني يضيع تيمسويت تيس كوز. السويدين ك توسديت، نعم. يعني راه كيس ننا ربما المقابلة كان مفتوح، نكر خنيفرة د الحسنية ن أكادير، ولكن أغلب التوفيق أور يلا دار ترابوت ن المهاجمين ن حسنية أكادير. أنفقور تيتي ن تاكورت 5 متر و50. نعدل تيتي ن وزنزري، ضربة خطأ، إ الفايت ن أطلس خنيفرة. إذن زومانا كوني إرزال، إيدي وريلاح، إيدي وريلاح شروط. زومانا كوني ربما إكا تين يزيد سكوت، ولكن يحاول أ ستيزري أو لعب لي إكان ليركي، ماشي ليركي، ولكن تين اسماعيل حداد، را يتوفق تيكلت ياضن س زومانا كوني، را يتوفق يسو تيمسويت تيس كوست. را ييلي أسنفل أمكارو دار شباب أطلس خنيفرة. أوطون ويس 19 لي إكان س واساغ فؤاد الطلحاوي. إذن فؤاد الطلحاوي نتا أيرا يكشم غ البلاصت ن، بلا شك، أمورار العبوبي. إذن بالرحمة، مهدي بالرحمة نتا أيرا يفوغ. المهدي بالرحمة، را يكشم فؤاد الطلحاوي غ توسديت تيس 75. إذن ربما را نزر أنفقور ب تيتي ن. إذن الدقيقة 75، دايما تايافوت 3 ف تاما ن 2 إ الفايت ن الحسنية ن أكادير. إذن تيتي ن وزنزري، ضربة خطأ، يجنب نا ف وحطاي هشام المجهد زغ الحسنية ن أكادير. إذن أمورار لي إكان س واساغ محمد مسامي حتى نتا إكا تيتي ن وزنزري. إس را يتوفقن إمورارن ن أطلس خنيفرة أد سون تيمسويت. إذن العبوبي، العبوبي، نتا تاكل تيتي ن وزنزري إ الفايت ن أطلس خنيفرة، دقيقة 76. العبوبي، أنف كوروتي سينسك، ضرب الروح الرياضية نكر إمورارن المدافعين ن الحسنية ن أكادير. إذن العبوبي، العبوبي، أنف كوروتي سينسك، العبوبي. ولكن أمورار لي إكان س واساغ، أمورار لي إكان بدر أكوزول. بدر أكوزول أر يضيع، نعم، أر يضيع. يولين، مدافع يولين، أي تلال يزيري ن ومسغلاي، كان تاكورت نس كان لي ترا د تسن غ نيجي ن وحطاي المجهد. يعني يضيع تورميت يحلان إ الفايت ن أطلس خنيفرة، بدر أكوزول، المدافع ن شباب أطلس خنيفرة. إذن هشام المجهد را يوت تاكورت، تيتي ن 5 متر و50. يوت ست مباشرة دار زومانا كوني س أوكايو، أور يتوفق، تشكيل دار إمورارن ن أطلس خنيفرة. دار محمد الطوس، محمد الطوس يتوفق، يزايد تاكورت س أوكايو دار هشام المجهد. س العلالي، أسنفل ويس كراض. يفوغ يان أونمزاغ نغد المدافع ن توزومت، يكشم أمورار الطلحاوي، يتلعب غ يزيري ن ونمزاغ، إس نان ويد هشام الإدريسي إسول أور إزايد تيمسويت ن وماعنق غ المقابلة، دارت ماد يسوفغ بن دريس، يكشم راموش، يسوفغ آيت الحاج، يكشم معاد الطالب، كراض إمورارن تلعبن كولو غ يزيري ن ومسغلاي. يقد الحال إذن أد نزر ربما غيلاد ما را د نزر، تايافوت لي راد فكين ربما إمورارن، د أسنفل لي يسكر هشام الإدريسي. إذن تاكورت دار المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا. أنف كوريسيز غ تيتي ن وزنزري إ الفايت ن أطلس خنيفرة. إذن أمورار أمين محا. أمين. العبوبي يضرن، العبوبي. نعم، ولكن نعم. العبوبي. العبوبي، ندا أمورار ن شباب أطلس خنيفرة. عبد العالي العبوبي، تيتي ن وزنزري إ الفايت ن أطلس خنيفرة. ضرب حلف الدكان، سادغولين سماس ن توزومت ن معترك العمليات. إذن العبوبي، أنف غوريسينز، غورتايسينز، غريكف. تيتي ما حد لعب، تيتي ن وزنزري. إذن هشام الإدريسي راه كتعليمات ن سي العبوبي. نزرا كلشي المدافعين ن أطلس خنيفرة راه غلين س معترك العمليات، ولكن الدفاع تبغى ما تاكورت دار يان حماس المدافعين الحسنية أكادير، تاكورت تيتي ن تغمرت. نزرا إذن سي العلالي أمغابال لي مشينا س تيزويرين، نورزم أمغابال ن الحسنية، شباب أطلس خنيفرة. نزرا خمسة ن تمسويتين ي أومغابال، نمشي نزرا كيان تورميتين، كان الداوية تمسويتين، وكان كرات كاتين أمغابال يلي 5-4، نغد 4-3، نغد معناها أمغابال لي رزم، يلي تروبا سنات. إيقاد الحال إذن نزرا تاكورت تفاغ س أماس ن 5 متر و50، الفايت الحسنية أكادير. تيكليت ياض بدر أكوزول تاكورت نس ور تشكل الخطورة، راه تيكليت ياض تاكورت ن تيتي ن تغمرت، تكورنر، الفايت أطلس خنيفرة، ماش بدر أكوزول، يعني المدافع، يعني تبغى ما دائما نيگا مدافع. يعني تاكورت تسيد تغرس تسيد تاكورت، يعني إشقا س يسود تامسويت ن أومسعناق الفايت أطلس خنيفرة. إذن تاكورت 5 متر و50، هشام المجهد، تاكورت نس تفتا تزري توزومت نلمو، ور تفاغ زومانا كوني، تبغى ما تاكورت دايما دار زومانا كوني، ور تفاغ، يامز تاكورت، تشكيد جمال العبيدي، جمال العبيدي، جمال العبيدي، تاكورت تفتا مباشرة دار محمد الرقاب أحطاي ن ترابوت أطلس خنيفرة. محمد الرقاب تاكورت نس تفتا دار الراموش. الراموش س أوگايو، الراموش س أوگايو، ولكن زوال تيس إمورار ن الحسنية أكادير. الحسنية أكادير، يتيني ن وفكور ماسيلا ايضيو. ايضيو، عبد الحفيظ ليركي إلعب تاكورت س تغرست يفسوس دار العبوبي، العبوبي دار أمورار مسامح، مسامح يرا تاكورت دار العبوبي. وهذاك لعب، يا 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 يا! تاكورت ربما تحيتيد أحطاي ن ترابوت الحسنية أكادير. تاكورت راست تاس تيكليت ياض، بلا شك أمورار لي كان سوساغ المهدي بالرحمة. المهدي إذن را يفوغ المهدي بالرحمة السي العلالي. إذن نيح ربما أمورار محتان تاكورت حماس إزيرك ن توزومت، ولكن تفاغ تاكورت دار إمورار ن أطلس خنيفرة. ربما تاكورت تورميت ي شباب أطلس خنيفرة، توفقان ماش الدفاع الحسنية أكادير، إدريسا كوليبالي، تاني بيدو كوكي منعان، راه تاكورت، تاكورت ور تفاغ س أماس ن إزيرك. بغما دار عمر تحلوش تفاغ س أماس ن إزيرك، إزيرك الفايت ن أطلس خنيفرة. أمورار معاذ الطالب، أوطون ويس سدمراو، معاذ الطالب. تشكيد دار أومورار لي كان سوسا تاكورت تشكل خطورة. تشكل خطورة ف أماس النيح الحسنية أكادير، ولكن تجنب تاكورت ن أومورار محمد مسامح. إذن الدقيقة 80، الدقيقة 80، دايما التقدم، التفوق ي ترابوت الحسنية أكادير. إذن تاكورت كاتين عبد الحق محتان، ماش تاكورت نس ور تشكل الخطورة ف أماس ن أحطاي الحسنية أكادير. هشام المجهد، هشام تاكورت زومانا كوني، زومانا كوني، زومانا كوني حاول يراوغ، ف تاكورت تيني ور كيس تلا تموكريست، تاكورت دار وحطاي ن ترابوت ن شباب خنيفرة، تيتي السرين س أوضار، تشكيد إدريسا كوليبالي، إدريسا كوليبالي يومز تاكورت، تحاول تزايد تيكليت ياض دار أومورار إسماعيل حداد، ولكن تفتا دار مسامح، العناية دار مسامح، دار العبوبي، العبوبي راه يراوغ، ماريسكا العبوبي، العبوبي دار مسامح، ولكن الدفاع تبغى ما تاكورت دايما دار إمورار، دار الراموش. ولكن الدفاع الحسنية أكادير، تاكورت تفاغ، تفاغ س أماس تغمرت، تاكورت تفاغ تغمرت، تاكورت تفاغ، فؤاد الطلحاوي. إذن تاكورت فؤاد الطلحاوي تشكل خطورة. نزرا ربما إلى الدرك خفيفنا شباب أطلس خنيفرة ف أماس الدفاع الحسنية أكادير حماس الدقائق اد إكورانين نصف ضوي. إلى الدرك، إلى الدرك مقورن سيتني شباب أطلس خنيفرة، كاتين أمورار معاذ الطالب يزمم تامسويت تيس سنات تيس 80، ما كان تاكورت تيرورات إد أحطاي ن ترابوت الحسنية أكادير. تيكليت ياض الراموش كاتين يزمم تامسويت ن أومسعناق، ماشان تاكورت نس تفاغ س تغمرت. إيقاد الحال نزرا ربما حماس الدقائق اد إكورانين بغا ما نتزاد تزادين. نزرا يان الفريق إدافع، يان إري تهاجم، الحسنية تلعب ف الدفاع، شباب أطلس خنيفرة ربما تحاول تدوري حول مقار دارس سول أناروز، دارس الأمل. أن تسو تامسويت ن أومسعناق. نزرا ربما تورميت الفايت ن أطلس خنيفرة، الراموش س طالون دار فؤاد الطلحاوي، ولكن تاكورت نس توت حماس ن أومورار جمال العبيدي، تفاغ س أماس ن تغمرت، تغمرت ليوينفان، تاكرا تيافو ديال الفايت ن أطلس خنيفرة. غينا إلا ن سي العلالي، نويد دارت أسنيف ويس كراض يسكر الغماي الإدريسي ن شباب أطلس خنيفرة، زرا نويد د إمورار كان ما ينو يزير، ينو مسغلي ترابوت شباب أطلس خنيفرة، كاتي شباب خنيفرة كرات تيكال تاوي تامسويت ن أومسعناق. إذن ربما راه نزرا، نزرا عبد العزيز السكتيوي يلي أسنيف، الوقت لي تانفولت تاوراغت ي أومورار أوطون ويس ستزمرا، عبد الحق محتان، تاوراغت ي محتان زغ ترابوت شباب أطلس خنيفرة بعد تدخل ح الحق ن عبد الحفيظ ليركي. إيقاد الحال، إيقاد الحال، ربما تلا كيس تموكريست لأن تگا فرصة واعدة ي الحسنية أكادير، ولكن التدخل ن محتان يستلزم هذا زيك ف تانفولت تاوراغت. إيقاد الحال عبد العزيز السكتيوي أر يطلب الدفاع اد بغامان، اد بيت نأكو كي منعان. كي نزل ربما س تغرست تولفت، سو غرس تبدو تمازيغت. لأن نسن نويد نزوم الحسنية أكادير مشينا تيزويرين، دا تزمام تمسويتين تسديدين تيمكورا. نعم، إيقاد الحال إذن تيتي ن زنزري الفايت الحسنية أكادير. دارت إلى المهدي أوبيلا، المهدي، هشام الإدريسي أر ياكا التعليمات، المهدي أوبيلا. المهدي أوبيلا يزري تاكورت س تغرست، المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا، المهدي أوبيلا يلا تاكورت، ولكن سورتي الدفاع. N trabbut n Aṭlas Xnifra, takurt ad-tfasam basn izirg, izirg i lfayt lḥasaniyya n Agadir. Nsn a si Lɛllali, inwi d nḍaḍan lḥasaniyya n Ugadir n twada nɣd ddahab, urid lḥasaniyya n Ugadir, ur tgi lḥasaniyya n Ugadir n liyab nɣd n wuɣul. Lḥasaniyya n Ugadir tya tis craḍt, tya 15 n tasult tamzwarut, 26 tuddimt, ḍart ma tɣleb kra sebɛa n tikkal, tɛadl xemsa, tmesɛna xemsa, txsr craḍt. Tzemmem 23, tzemmem fell-as 21. Macan y wuɣul, tiwi-d lḥasaniyya n Ugadir, imci nna, tiwi-d 15 n umɣabal amzwaru, 26 tuddimt. Y wuɣul nɣd liyab tiwi-d lla 12 n tuddimt, 12 n tneqqiṭ y umɣabal. Turmit i cabab Aṭlas Xnifra s uɣaras n umurar lli igan s ussaɣ Muɛad Ṭaleb, Muɛad Ṭaleb. Muɛad Ṭaleb, walakin ddifaɛ lḥasaniyya n Agadir, turmit i lfayt lḥasaniyya, Zumana Kone, Zumana Kone ma ra iskr, Zumana Kone, Zumana Kone, Zumana Kone! Rubbama l-ananiyya n Zumana Kone, illi kan izr takurt i umurar Ɛebd Lḥafiḍ Lirki. Ɛebd Lḥafiḍ Lirki, tnila tafasit. Idan, Ɛebd Lɛaziz Skitiwi ur t-issusm, ɣaras-t tini, anna tamanek Ɛebd Lḥafiḍ Lirki, walakin Zumana Kone, ɛla kulli, nissa tamsuyt tis snat. Iga anegma n trabbut lḥasaniyya n Agadir, takurt tebɣama dar amurar Muḥtan. Muḥtan iḥawel ad tt-izri i Ramuc, walakin izwar-t ddifaɛ lḥasaniyya n Agadir. Dar Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi lli rubbama yurri s ḍarat, ira iɛawn ddifaɛ n trabbut lḥasaniyya n Agadir. Ɛebd Lḥafiḍ Lirki, Ɛebd Lḥafiḍ Lirki, ikcem ḍark lɛamaliyya, Zumana! Zumana! Iẓlk, iẓlk Zumana, walakin tebɣama takurt dayman dar imurar lḥasaniyya n Agadir, dar Sufyan Zakariya. Sufyan Zakariya. Sufyan Zakariya, dar umurar Smaɛil Ḥeddad. Smaɛil Ḥeddad. Ay, ay, ay. Taɣarast n uḍeyyeɛ n timswidin. Rubbama lḥasaniyya n Agadir. Ikkatin isuɣ takurt i Zumana Kone nɣd amurar lḥasaniyya n Ugadir. Naɛam. Ubilla. Mehdi Ubilla. Mehdi Ubilla, iga lḥal idan iḍeyyeɛ turmit f lfayt lḥasaniyya n Agadir. Maca takurt tebɣama takurt dayman dar imurar lḥasaniyya, anfgur ar ittini mas tella titi n izirg n ɛedda cert i lfayt lḥasaniyya n Agadir, tnẓra tiklit yaḍn rubbama taɣarast s-nna Ridwan Lmurabit. Ridwan Lmurabit iḍeyyeɛ, Tawfiq Lmurabit iḍeyyeɛ, nniḥ, tamswit i lfayt lḥasaniyya n Agadir. Tebɣama takurt dayman dar lḥasaniyya n Agadir, Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi, gol! Gol! Mehdi Ubilla! Lmehdi Ubilla, tamsuyt tis kuẓt, Lmehdi Ubilla, iẓḍar-nni s tamsuyt, dqiqa 86. 87 a si Lɛllali. Dqiqa 87. Iẓḍar-t, walakin rubbama ra nanni lxdmt, gadi Jamal Lɛbidi. Jamal Lɛbidi rnna ixdem s takurt. Idan rubbama nẓra kullu imuran n ttinin, wala nissi tamsuyt, acki d Duktur Grgac. Yeɛni nẓra taɣarast n Jamal Lɛbidi. Jamal Lɛbidi. Jamal Lɛbidi, s tɣarast n lmɛellmin, d Lmehdi Ubilla. Lmehdi Ubilla. Ikkatin-ik takurt i Zumana Kone nɣd Lirki, bac ad nirun ad tẓḍart, taf n Lmehdi Ubilla. Lmehdi Ubilla. Takurt tnila tafasit. Yeɛni s tɣarast n llaɛibin lmɛellmin. Ar s takurt-nni tiklit-iḍn, ayyuz Zayd Malḥ, lwaḥda tis kuẓt, lli wa n ccarika lwaṭaniya n ttlfaza lmaɣribiya, idan Lmehdi Ubilla, iẓḍar-nni s kraḍ, ar ɣila s kuẓt n sudin. Idan rubbama ra nẓer takurt ma ittini unfgur, anfgur isinẓg. Ikf titi n uzenzri i lfayt Aṭlas Xnifra, Unnajm, ma ra yini unfgur. Idan, lmuqqar ibid, Muḥemmed Unnajm ur t-iɛjib lqarar n lḥakam, Rreddad Ddaki, n ttawla n Ramuc, maca awal ameggaru ar ittili dar unfgur, Ddaki Rreddad, ẓlus ma n tkwala. Idan, lmuqqar ibid, lweqt i tlɛab dqiqa 88. 4 lqeddam n 2. Is iqder anna s-ifḍawi, anna lmuqqar tɣaḍ tamsuyt tis kuẓt n Mehdi Ubilla. Ɣayan illan wid lḥasaniyya ɣilat ḍman kraḍ tuddimin, di ttajja lḥasaniyya n Ugadir ad tili, ad tmqaddad d Cabab Aṭlas Xnifra s xemsa n tuddimin, Cabab Aṭlas Xnifra mɣar txesr s 4 tmswitin mnit 2, inda ɣif-s illan Cabab Aṭlas Xnifra, dars wudmi ifulkin, nnas i tizwirin, takurt, takurt irẓmen, meftuḥa s tizwirin, lmuqabala neɣ ikn wid iqdr ikemmel s 4 mnit 2, neɣ d 4 mnit 3, neɣ d 4 mnit 4, macan lḥasaniyya n Ugadir ɣassad, imurar n lḥasaniyya n Ugadir skinna f inna ɣif-sen illan, taḥsuni illa, si tuɣra tswa tamzwarut, tis snat, tis kraḍ, tis ṛebɛa, lḥasaniyya n Ugadir tẓḍar ad d tawi kraḍ n tuddimin, ṣebrat f lḥasaniyya n Ugadir, imunnayen n lḥasaniyya n Ugadir, imcinna ad ttinin wid Cabab Aṭlas Xnifra, rad ttinin, aw tatawala, tatawala si lbuṭula n useggas-a. Idan, tanfult tawraɣt i Jamal Lɛbidi, tanfult tawraɣt, rubbama ran lmuderrib, lḥakam Rreddad ifka tanfult tawraɣt i Jamal Lɛbidi. Makan tanfult tawraɣt i Unnajm, Unnajm. Muḥmmad Unnajm, lianna iskr tamukrist. Tanfult tawraɣt n tzggaɣt, tzggaɣt. Taḥiyya f ufus. Takurt tbidd, taḥiyya amurar Jamal Lɛbidi. Ɛla kull ddaqiqa 89, titi n uzenzri lfayt n Aṭlas Xnifra. Ma ittini unfgur, iḥiyd, iqadd ḥal taqriban tffaɣ. Idan takurt Lɛbubi, ḥaḍari takurt Lɛbubi. Lɛbubi smaɛ dark lɛamaliya, walakin ddifaɛ lḥasaniyya n Ugadir. Tbqa takurt dayman dar Lɛbubi, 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 Lɛbubi itwffq irawɣ, walakin Zumana itwffq irawɣ, cuf dark lɛamaliyat. Walakin ma ittini unfgur, takurt titi n tɣmrt. Idan takurt titi n tɣmrt. Takurt titi n tɣmrt lfayt n Aṭlas Xnifra. Mɛaṭṭal smaɛ dark lɛamaliyat, walakin ddifaɛ lḥasaniyya n Ugadir ibidd. Takurt dar Badr Aguzul, Badr Aguzul smaɛ dark lɛamaliyat. Takriṭ ḥaḍari. Anfgur isns gik titi n uzenzri lfayt n lḥasaniyya n Ugadir. Idan Hicam Lmjhd, Hicam Lmjhd rah trsa takriṭ tɣrs ddifaɛ. Rubbama ittḥiyyad takurt tsama n tukimt. Mac Fuad Ṭṭalḥawi iskr tamukrist, isns gis unfgur, ibidd unmuqqar, bac tkfan 6 tusdadin, 6 tusdadin izayd unfgur, ibidd unmuqqar s kigan. Idan 6 tusdadin izayd unfgur, Daki Rreddad lli fɛlan qarar. Idan anmuqqar ibidd tkfan i asunfu. Ar ntals i tmswitin lli swan imurar, la win lḥasaniyya, la win Cabab Aṭlas Xnifra. Idan timswit lli nswa. Idan 4 lgddam 2 tmswitin. Ufuɣ iffuɣ Hicam Lmjhd, ufuɣ ifulkin, lianna ikat-in umurar n Cabab Aṭlas Xnifra Ṭṭalḥawi izmmem timswit tis kraṭṭ, makan iffuɣ, yut takurt s ufus, ikat-in izmmem Ṭṭalḥawi timswit tis kraṭṭ i trabbut n Cabab Aṭlas Xnifra. Ar ntals i tmswit tis kraṭṭ n Jamal Lɛbidi lli nn iswa lfayt n lḥasaniyya n Ugadir, ɣikli nẓra timswitin n Aṭlas Xnifra. Ra nẓr tin Unnajm, timswit tis snat n Unnajm, lli d yuckan ɣ ḥudma wis sin n unmuqqar, rubbama ra nals sḍist tmswitin ɣ unmuqqar n ɣassad lli izrin s uɣaras n tbadut n tmaziɣt, ra ntals i tmswit tis kkuẓt n Lmahdi Ubilla lḥasaniyya n Ugadir, idan ra nini ayyuz i ugdud lli aɣ itfrn s uɣaras n tbadut. Ad ttini ayyuz i ugdud, ttini ayyuz i trubba snat, lḥasaniyya n Ugadir ula irrimn n Aṭlas Xnifra. Ula Daki Rreddad ifulkin ɣ lmuqabala, nẓra mn ɣir msfruri lli kan snat tikkal ngr-as dima ra insin, macan Daki Rreddad iqrb kullu s lɛamaliyat, la ti Cabab Aṭlas Xnifra ula ti trabbut n lḥasaniyya n Ugadir, ar ttini ayyuz i trubba snat f lmustawa, takurt aswir s dar snat. Ɛla kulli ḥal idan takurt tlɛab lwaqt lli izayd, lli izayd unfgur Daki Rreddad lli gis 6 tusdadin, ilɛab gis ɣir tusdadt. Takurt turmi lfayt n Cabab Aṭlas Xnifra iḥafḍ f takurt. Dar Msamḥ, Msamḥ ma iskr, Msamḥ, Msamḥ maca iẓri Ismaɛil Lḥeddad itwffq irawɣ. Takurt tbqa dayman dar imurar n Aṭlas Xnifra, dar Lmahdi Ṭṭalb, dar Unnajm, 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 Unnajm iḥawl izayd takurt, Unnajm tama s Rramuc, Unnajm, Unnajm irawɣ, Unnajm itwffq irawɣ, Unnajm, Unnajm, anfgur ar ittini ur gis tlla tmukrist, tbqa takurt dar Ṭṭaws, Muḥmmad Ṭṭaws, Muḥmmad Ṭṭaws iḥawl izzri takurt i Ɛbd Lḥafiḍ Lirki, walakin Zumana Kuni, Zumana Kuni s ugayyu dar Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi izayd takurt dar Ismaɛil Lḥeddad, Ismaɛil Lḥeddad, Ismaɛil Lḥeddad, rak cuf hadak lɛamaliya, Ismaɛil Lḥeddad, gul! Yay, yay, yay. Takurt rubbama tjnnb, tut, tut ccbka ḥaḍari. Ismaɛil Lḥeddad, ra nini ayyuz, lianna frrjna llaɛibin, nẓra timswitin, nẓra sḍist tmswitin ɣ unmuqqar nna izrin s uɣaras n tmaziɣt, u rajla, u radyu, tizi n tsifḍawin. Hay lla, nẓra-t, Turmit i lfayt n Lḥasaniya, nẓra aswir, aswir ifulkin. Sufyan Zakariya, Sufyan Zakariya, mar iskr Sufyan Zakariya. Sufyan Zakariya iẓḍar. Dar Lmehdi Ubila, Lmehdi Ubila, dar Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi, takurt tfta dar Lmehdi Ubila, Lmehdi Ubila, Ismaɛil, takurt dar Lmrabṭ. Dar Ismaɛil Lḥeddad, Ismaɛil Lḥeddad, dar Tawfiq Lmrabṭ, Tawfiq Lmrabṭ, Ismaɛil Lḥeddad, Tawfiq Lmrabṭ, Tawfiq Lmrabṭ, Tawfiq Lmrabṭ, iḥawl ad iwt takurt, walakin takurt dayman dar imurarn n Aṭlas Xnifra. Nnan wid nẓra amɣabal ifulkin ngr Cabab Aṭlas Xnifra d Lḥasaniya n Agadir, nẓra stat tmswitin ɣ umɣabal, nẓra turmitin, kigan n turmitin, Lḥasaniya n Agadir tẓḍar ttffɣ s kraṭṭ tuddimin, da nttini ayyuz i Lḥasaniya n Agadir, mac da nttini hard luck i Cabab Aṭlas Xnifra, igan inna ɣif sildan i umɣabal ad, tḍher s uswir ifulkin, mac kan txṣr ɣ umɣabal, ɣaya d ur iwalun n Cabab Aṭlas Xnifra tẓḍar ad tawi kraṭṭ tuddimin i tmazirt-ns. Iga lḥal takurt dar Lɛebbubi, walakin takurt tfta gr ifassn n uḥeṭṭay Hicam Lmejhed. Idan turmit i lfayt n Aṭlas Xnifra, mac ur twffqn a nssud tamswit, lwqt n tlɛab tusdidt tis 4 lli izayd unefgur Rreddad ẓ lɛuṣba n Dukkala Ɛebda. Idan takurt dar imurarn n Lḥasaniya n Agadir, Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi ur itwffq a yamẓ takurt, Jamal Lɛbidi dar Sufyan Zakariya, Sufyan Zakariya dar Lmehdi, dar Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi, dar Jamal Lɛbidi, Jamal Lɛbidi. Ay, ay, ay! Kad ttiniḥ issu umurar tamswit, rubbama ar tḍeyyaɛn tikurin, Lḥasaniya n Agadir, Rramuc. Ar nẓra tikkelt yaḍn. Idan ra nẓr asnifl wis sin. Ra iffeɣ Ismaɛil Lḥeddad, ra ikcm ɣ lblaṣt-ns Yunes Lxafi. Ɣwad iga aɛerrim n ccabab n Lḥasaniya n Agadir. Idan takurt rubbama ur itwffq Zumana Kone a tt in ilkm. Idan Ismaɛil Lḥeddad, ra ikcm ɣ lblaṣt-ns Yunes Lxafi. Idan Yunes Lxafi, ra ikcm ɣ lblaṣt n Ismaɛil Lḥeddad. Idan tlɛab tusdidt tis 45. Ismaɛil Lḥeddad iẓḍar nn a issu tamswit tamzwarut, idan Yunes Lxafi. Amurar aɛerrim n trabbut n Lḥasaniya n Agadir, ikcm ɣ lblaṣt n Ismaɛil Lḥeddad lli d ikkan Littiḥad Lbiḍawi. Idan takurt ḥ ummas n izirig, izirig i lfayt n Lḥasaniya n Agadir, dar Jamal Lɛbidi, walakin takurt tfta dar Badr Aguzul, Badr Aguzul, tfta takurt dar Sufyan Zakariya, Sufyan Zakariya mar iskr, Sufyan Zakariya idḥi takurt s ummas n izirig. Izirig i lfayt n Aṭlas Xnifra. Sufyan Zakariya. Idan tlɛab ddaqiqa, tusdidt tamggarut. Tamggarut, naɛam. Izayd tusdidt, tusdidt, tlɛab ddaqiqa 95 u 50 tanya. Idan takurt dar imurarn n Aṭlas Xnifra. Dar Muḥtan. Muḥtan iḥawl a stt izri i umurar Lɛebbubi, yumẓ takurt Lɛebbubi. Lɛebbubi, walakin tack-d takurt dar umurar Muɛeṭṭal, Muɛeṭṭal! Ay, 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 ay. Takurt n Rramuc, takurt n Fuad Ṭelḥawi. Takurt tcekkel lxuṭura f uḥeṭṭay n Lḥasaniya n Agadir, nniḥ Hicam Lmejhed. Idan ur ibɣa ma yat, isinzeg unefgur mas ra iktmi ulmuqqar n ɣassad. Ar ass-a s tikkelt yaḍn Fuad Ṭelḥawi kad ttiniḥ iqerreb a nn issu tamswit. Idan ddaqiqa 96 u 30 tanya. Idan takurt dar Zumana Kone s ugayyu. Dar Ismaɛil, dar, nniḥ, umurar Lmehdi Uṭṭaf, Zumana Kone, Zumana Kone, anefgur isinzeg i kftiti n uzenzri i lfayt n uɛerrim n Cabab Aṭlas Xnifra. Nẓra Cabab Aṭlas Xnifra, Hicam Lidrisi isnifl tayya, kad ttiniḥ ur zad dawi msɛnaq, mac nẓra tusdidin timggura, ddifaɛ n ɣeddin mzaɣ, n ɣeddin innurzm, win Cabab Aṭlas Xnifra, ad yujjan Lḥasaniya n Agadir ad tẓḍar ad tɣleb s 4 mnid 2. Iga lḥal idan turmit i lfayt n Aṭlas Xnifra, walakin iḍiɛ Rramuc. Rramuc iḍiɛ tamswit i lfayt n Aṭlas Xnifra. Idan asnifl amggaru dar Lḥasaniya n Agadir. Ra iffeɣ, mac anefgur isinzeg, mas iktmi ulmuqqar. Ur ta illa usnifl wis kraḍ, idan ihya udem almuqqar ngr Lḥasaniya n Agadir, Aṭlas Xnifra. 4 lgeddam n 2, i lfayt n Lḥasaniya n Agadir, tayafut i lfayt n Lḥasaniya n Agadir, geddam Aṭlas Xnifra. Imannayen ɛezzanin, imannayen n ubadu n Tmaziɣt, ur ibɣa ma, abla ad aḥ nckeṛ gmatnḥ Muḥemmed Lfaḍlawi, asafsar n ubadu n Tmaziɣt, gmatnḥ Lḥusayn Ɛellali, ḥ ḍarat lmikrufun, aruni